Dengan-dengan, njuah-njuah mo banta karina, i dike pe kita merbekkas. Sehat-sehat mo, sai Tuhanta mo denganta. Kalen dengan-dengan, kubain kami le konten umpama Pakpak, tah i dike lot kurang umpama nami en, sai rebbak kan saling mengajar mo kita, rebbak ulang mo lupa i-like, i-subscribe, rebbak i-komen, i-share. Njuah-njuah. Perjolo-jolo kubain kami le perumpamaan nami en, marang pe todik, imo ia perjolo ulang bage perbuah ringader. I bagas macik, kepeken i luar bagak. I bagas i artina nidah ko pe jelma i pengilakona bagak, perkataanna bagak, kepeken ukurna merguru cian bak mercego ate. Peduaken dengan-dengan, imo ia ulang bage keken bakan dilo. Artina ia enggo pe kita ibantu dengan, tong dak ndulsut. Imo ia kura begekna keke kumerna malasta. Petellu nola dengan-dengan, imo ia ulang bage koh-kohen besi sibuntal. Artina enggo pe iajar orang tua i kita, dak duhulta mo sipeduhul-duhul. Kumerna bagi dengan-dengan, sipedaoh mo no duhul, asa ulang kita ikata deba, kumerna pengilakota simada bagak. Peempatken nola dengan-dengan, ulang pegugutken sisoh sira. Imo artina, ulang kita ue kipesoh rana simada tuhu, kumerna boi merembahken kinirubat. Pepituken nola dengan-dengan, imo ia ulang mendurung i lae simeletuk. Imo artina ia bakune pe perjuangenta, mula tong oda bagak pengilakota, dahari poda sukses, rebbak kade dahari poda jadi sinibahanta. Oke, nola mo dengan-dengan, sosen mo leken perjumpaanta i bagas perumpamaan Pakpak. Sai i dike pe kita merbekkas, sai Tuhanta mo mendengani kita. Jadi kubain kami le sada pantun. Ciba merengan tobis tuyung babo-babona. Njuah-njuah.